Shalom. Senang katong bisa bakatumu kembali dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sebelum katong baca firman Tuhan dan renungkan ini firman, nah, mari katong berdoa minta pimpinan Roh Kudus. Katong berdoa. Bapa di sorga, sakarang katong mau belajar Bapa pung firman. Oleh karena itu, Bapa tolong kasi katong mangarti Bapa pung maksud supaya katong pake di dalam katong pung hidup setiap hari. Di dalam nama Tuhan Yesus katong berdoa. Amin. Papa, mama, basodara samua, katong pung judul renungan ini hari yang diambil dari renungan Wasiat berjudul Kabar Bae bagi yang Tatindas. Berdasarkan pada bacaan Mazmur pasal 12, dan nats yang jadi katong pung pusat renungan adalah ayatnya yang ke-6. Karena orang miskin dong pung mangalu, sekarang ju beta bangkit, Tuhan pung firman, beta akan kasi selamat untuk orang yang mau selamat. Basodara dong semua dalam Tuhan Yesus, ada satu tanta, dia pung nama Rani. Dia bekerja banting tulang, son kenal cape untuk biayai dia pung hidup deng dia pung ana dua orang yang masih kici-kici. Dia pung suami sakit ko su son bisa-bisa lai, jadi ada masok di rumah sakit. Dia pung suami son bisa lawan penyakit yang su masok dalam dia punya tubuh. Ini tanta pung air mata main malele di pipi karena dia pung beban hidup talalu berat. Tiap malam dia tikam lutut, ko dia berdoa terus. Tanta Rani tetap percaya bahwa Tuhan pung janji sama ke lampu yang manyala di tenga-tenga dia pung hidup yang galap buta. Nah, papa mama basodara dong samua, Mazmur 12 ni mau kasi tau situasi yang son jauh berbeda dengan yang tanta Rani pung keadaan ni. Mazmur manangis karena kejahatan deng ketidakadilan yang su tamba ngeri sa. Orang berdosa yang pegang kuasa, terus kebenaran dong injak-injak. Tapi saat dong ada dalam keadaan putus asa, ada sinar yang terpancar, dan itu sinar pengharapan terlalu kuat. Tuhan Allah dalam dia pung kedaulatan deng dia pung kasih, dia bajanji akan bangkit dan kasih selamat orang-orang yang tatindas dong. Dia sonde kastenga, ko dia hanya dudu diam-diam waktu lia ini umat dong menderita. Ini su kabar bae yang kasi kuat katong saat katong bergumul deng ini hidup. Allah sonde pernah kastenga katong yang dia pung umat ni. Mari katong tetap hidup dalam iman deng pengharapan di tenga-tenga tantangan dan masalah hidup. Jangan manyarah dengan yang namanya putus asa, e. Tetap berdoa. Tetap baomong deng Tuhan Allah dan percaya deng Tuhan pung kasih, deng Tuhan pung setia. Berjuang terus untuk hidup dalam kebenaran, biar dunia di sekitar katong ponu deng yang namanya kejahatan. Ingat terus, o, Tuhan pung janji dalam Mazmur pasal 12 ayat yang ke-6 ini, Allah akan bangkit dan kasih keselamatan buat katong. Amin. Mari katong berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih untuk Tuhan Yesus pung firman. Tuhan kasi katong kemampuan untuk katong lakukan ini firman di dalam katong pung hidup. Amin. Demikian katong pung renungan hari ini. Ingat e, jang lupa like, subscribe, deng bagikan kepada orang laen dong. Karena deng begitu, dong bosong su ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil. Tuhan Yesus memberkati katong samua. Shalom.